พุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ซึ่งเป็นผู้ร่วมอยู่ในธรรมสภาอันนี้ โดยพากันตั้งอกตั้งใจ ให้มีสติ มีความรู้สึกเฉพาะในปัจจุบัน ตั้งแต่อดีตที่ล่วงแล้วมา ก็อย่านึกมันไป อนาคต ตั้งแต่มื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็อย่านึกมันไป ถึงแม้ในวันนี้ก็ตาม ตั้งแต่เช้ามานี่ก็เอาไว้หั่นซะ ตั้งแต่นี้ไปหาค่ำก็อย่าคิดมันไปในเวลานี้ ให้มีสติเฉพาะปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ว่าเราจะพากันฟังธรรม อย่าให้หาโอกาสสงบดีๆ ถ้าหากว่าจิตใจวุ่นวาย บ่สงบระงับ บ่ตั้งใจฟัง บ่ตั้งใจพิจารณา บ่รู้จักธรรมะ บ่รู้จักหัวข้อธรรมะทั้งหลาย มันก็คือกันกับเทปเฮานี่แหละ มันบ่ได้อัด เปิดถิ่มไว้ซื่อๆ มันบ่ได้อัด เสียงมันก็บ่เข้าไป เมื่อเสียงบ่เข้าไป มันก็บ่มีเสียง เมื่อเทปบ่มีเสียง เฮาสิฟังก็บ่ได้ ใช้บ่เป็น หรือเทปมันมีเสียงอยู่ หูได้ยินอยู่ แต่ว่าใจบ่สำรวมสังวร มันก็คือกันกับเทปที่เปิดอยู่ในสถานที่ต่างๆ มีเครื่องดนตรีบ้าง มีเครื่องมหรสพต่างๆบ้าง มีเครื่องโฆษณาต่างๆบ้าง เนี่ย เมื่อเราไปเปิดเทปในที่นั่น มันก็วุ่นวาย หลายเสียง หลายสำเนียง วุ่นวาย เป็นปลิโพธกังวล เสียงอันเราสิต้องการก็ได้หายไป ก็เป็นอันว่าบ่ได้เกิดประโยชน์ มันบ่มีประโยชน์ ฉันใด จิตใจเราก็ดี ถ้ามันบ่สงบระงับ มันก็บ่เกิดประโยชน์ ความเป็นจริง ธรรมะที่พระศาสดา ท่านทรงสั่งสอนนั้นหลายอย่างหลายประการอยู่ ถ้าหากเรามาเข้าใจ ก็เป็นของน้อยๆ อย่างพระพุทธเจ้าให้พิจารณาร่างกาย ร่างกายนี่มันมีหยังแน่ ให้พิจารณากายในกาย ถ้าเราพิจารณาเห็นกายในกาย เห็นในร่างกายนี่ ให้พิจารณากายในกาย อาการของกายที่มันเกิดมามันเป็นอย่างไร เรารู้จักหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามันมีผม มีขน มีเล็บ มีเนื้อ มีฟัน มีหนัง ทุกสิ่งเพียงรวมเรียกว่า มันมีทุกอย่างแหละ สิ่งทั้งหลายในร่างกายนี่ เฮารู้จักมันเบิดว่ามันเป็นของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มันก็เรียกว่าผู้เห็นกายในกาย อยู่แล้ว เมื่อเป็นผู้เห็นกายในกายแล้ว เมื่อเราภาวนา ก็บ่ต้องขยาย เกสา โลมา นขา ทันตา บ่ต้องขยายออก คือกันกับผลส้มอยู่ในกระจาด เฮาได้นับไว้ครบจำนวนแล้ว เอาตั้งไว้ เราก็ยกกระจาดมันไปเลย บ่ต้องสิไปนับผลส้มอีก เพราะเราได้นับแล้ว ผลส้มบ่ต้องนับอีก มันครบจำนวนมันแล้ว อย่างร่างกายนี่ก็คือกัน ที่เรารู้จักว่ามันเป็นอาการ 32 ทั้งอาการ 32 เนี่ย มันเป็นของบ่มั่นบ่เที่ยงอยู่แล้ว เราก็บ่ต้องคิดขยายมันออกไปอีก มันเหนื่อย คือกันกับผลไม้ในกระจาดนั่นน่ะ เราก็บ่ต้องไปเทนับมันอีก แล้วเราก็แบกกระจาดมันไปเลย แต่ให้เป็นผู้มีสติ สังวร สำรวม เท่านั้นเอง กลัวมันสิหกล้ม เดี๋ยวประคองกระจาดผลส้มนั่นไปเท่านั้น ทีนี้เรามีก้อนสกลร่างกายอยู่นี่คือกัน เมื่อเรารู้กายในกาย รู้ธรรมะในกาย รู้กายใน รู้กายนอก คือรู้เรื่องของกายมันเป็นของบ่มั่นบ่เที่ยงแล้วนั่น เราก็บ่ต้องบรรยายมันดอก นั่งอยู่นี่ก็มีสติคุ้มครองอยู่เสมอ ว่ามันเป็นจั่งซั้น นี่ก็ภาวนาง่าย คืออย่างเราภาวนาพุทโธ พุทโธนี่ เรารู้เรื่องของพุทโธแล้วก็บ่ต้องว่าพุทโธก็ได้ พอแต่ตั้งใจมีความรู้สึกขึ้นมันก็เป็นเองของมัน นี่ ความรู้ตั้งอยู่รอบคอบ นี่เรียกว่าการภาวนา การภาวนานี่ บางคนเราเฮ็ดนำหมู่จนตายก็บ่ฮู้จักภาวนา ไอ้ภาวนานี่คือ บางคนที่เขาจะมันทำยากมาก มาวัดหรืออยู่ไสก็ซั้ง ข้าพเจ้านั่งบ่ได้ ความอดทนบ่มี มันปวดแข้งปวดขา ปวดเนื้อปวดตัว จั่งซี้นะ ก็เลยเป็นเหตุบ่ให้เข้าวัดเข้าวา วัดโตนั่น นั่งบ่ได้ ปฏิบัติบ่ได้ ความเป็นจริงนั่น เรื่องสมาธินั่นบ่แม่นการนั่ง เรื่องสมาธินั่นบ่แม่นการเดิน บ่แม่นการนอน บ่แม่นการยืน อันนั้นมันยืน อันนั้นมันเดิน อันนั้นมันลืมตา อันนี้มันหลับตาซื่อๆ เลย คันว่าหลับตาแล้วสิเป็นสมาธิโลด มันบ่แม่น เห็นบ่คนเหงานอนอยู่นำหมู่นั่น สมาธิบ่ นั่น นั่นคือก็นั่งเหงานอน หัวโปกหัวปาบอยู่ นั่งสมาธิ มันบ่แม่นนั่งสมาธิ นั่นนั่งหลับตา หลับตากับสมาธิน่ะมันคนละอัน สมาธินี่หลับตาก็ได้ ลืมตาก็ได้ นั่งอยู่ก็ได้ นอนอยู่ก็ได้ เดินอยู่ก็ได้ นี่ สมาธิคือความตั้งใจ มั่น แล้วก็มีความรอบคอบอยู่ในสติ สังวรสังรวม ระวัดระวัง มีจิตรู้จักความผิดชอบของตัวอยู่เสมอ นั่น เบิ่งอารมณ์ภายในจิตที่มันเกิดขึ้นมา อย่างมันมีความโลภเกิดขึ้นมาวูบหนึ่ง นั่งอยู่ มันมีความโลภ หรือมันโกรธอีกคนวูบหนึ่ง หรือมันคิดถึงบ้านวูบหนึ่ง ลางคนก็อ่อนใจแล้ว ข้อยบ่ไปนั่งแล้ว นั่งบ่ได้ คันนั่งแล้วมันคิดฮอดบ้านเนี่ย มันบาป วะ มันบาปไวปานนั้น ก็พระพุทธเจ้าบ่มีสิได้เป็นพระพุทธเจ้าดอกเว้ย เพิ่นต้องคิดหาแต่ลูกแต่เมียเพิ่นแล้ว 5 ปีพุ้นตั๊ว 6 ปีพุ้นตั๊ว เพิ่นจั่งได้บรรลุ นี่ ความคิดขึ้นวูบหนึ่งจั่งซี้นะ บางคนว่ามันบาปแล้วนะ คล้ายๆ ว่ามันคิดขึ้นวูบหนึ่ง แต่เฮาอยากไปฆ่าคน แต่ว่าซั่น แล้วก็มีความรู้สึกวูบขึ้นทีหลังอีก ฆ่าคนมันบ่ดีจั่งซี้ มันก็เซา มันมีโทษบ่ ไผว่า หรือมันอยากขโมยของเขา วูบขึ้นมาวูบหนึ่ง แล้วก็หยุด แล้วก็มีความรู้สึกเพิ่มขึ้นมาอีกวูบหนึ่งว่า มันเป็นโทษ แล้วก็หยุด มันสิเป็นบาปบ่ คันมันเป็นจั่งซี้ นี่ บ่แม่นว่ามีความรู้สึกขึ้นมาแล้วบาปโลด รู้สึกขึ้นมาแล้วบาปโลด รู้สึกขึ้นมาบาปโลด มันสิทนคนบ่ หมู่นี้ นั่น มันรู้สึกขึ้นมา แปลว่าความรู้สึกเกิดขึ้นมา ครั้งที่หนึ่งบ่ทันเป็นอิหยัง ครั้งที่สองน่ะไปทำนำมันน่ะ ไปพร้อมมัน ลงมือทำนำมันทั้งกาย ทั้งวาจา ทั้งจิต นั่นแหละ เป็นแล้วบาดนี้ นั่น มันโดยเกิดอวิชชา คุบเข้ามา ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นมาวูบหนึ่ง มันอยากไปขโมยของเขาจั่งซี้ นี่เรียกว่าความรู้สึก แล้วขณะที่สองเกิดขึ้นมาวูบหนึ่ง การขโมยของเขานี่เป็นบาป บ่ดีจั่งซั้น จั่งซั้น จั่งซั้น นี่ ปัญญาอะไรเด้นี่ มันเป็นวิชชาเข้ามาแล้ว การกระทำจิตนี่บ่สำเร็จ นี่เรียกว่าการรู้เท่าเอาทัน นี่เรียกว่าปัญญามันเกิดขึ้นมากระทบ ถ้าหากว่ามันอยากขโมยเขา วูบขึ้นมา หยุด วูบที่สองก็พร้อมมันไปเลย นั่นแหละโมหะธรรม ดำเนินงานมันเลย เดินก็ดี ทำก็ดี ต่อไปเลย นั่นเป็นโทษแล้วนะ ผิด นี่ เรื่องของมันเป็นจั่งซี้ เรื่องของมัน บ่แม่นน้อย ลางคนน่ะคิดขึ้นมาแล้วบาปโลด คิดขึ้นมาแล้วบาปโลด คนบ่คิดมันจะมาสิมีปัญญา ลางคนอยากไปนั่งอยู่ซื่อๆ เรื่องจั่งนี้ก็เข้าใจผิดกันเด้ ทีนี้ เรื่องทำสมาธิ เรื่องสมาธิประกอบด้วยปัญญา ความเป็นจริงนั่น พระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นบ่ต้องการหลายปานใดดอกสมาธิ บ่ต้องการฌาน บ่ต้องการสมาบัติ บ่ต้องการหยังต่างๆ ดอก ท่านคิดให้มันเป็นเครื่องประกอบ ศีลก็ดี สมาธิก็ดี มันเป็นเครื่องประกอบคือกันกับเครื่องปรุงอาหารนั่น เครื่องปรุงอาหารสำหรับเอาไปโปรยหรือไปโรยใส่อาหาร ไปผสมเข้าให้อาหารมีรสขึ้นเท่านั้น เป็นเครื่องประกอบเท่านั้น บ่แม่นว่าสิไปติดอยู่ในเครื่องปรุงหยังต่างๆจั่งซั้น แต่การทำสมาธินี่คือกัน ครูของพระพุทธเจ้าของเรา อุทกดาบส อาฬารดาบส เห็นบ่ นั่น เพิ่นมากด้วยฌาน มากด้วยการเจริญฌานสมาบัติ ได้เป็นพวกมีฤทธิ์ มีเดช มีปาฏิหาริย์ มีหยังต่างๆไปพุ้น คันไปฮอดพุ้นน่ะมันแก้ยากกว่าแต่ซื่อๆ บางแห่งก็นั่งอยู่ซั่น ให้มันสงบ ให้มันระงับ เอร็ดอร่อยอยู่นั่นแหละ จั่งซั้น คันมีสมาธิก็ไปมัวเมาในสมาธิ คันมีศีลก็ไปมัวเมาในศีล ไปยึดมั่นในศีล ไปยึดมั่นในสมาธิ คันเดินหนทางก็ไปติดหนทาง ไปจกหนทาง ไปง่ามหนทาง โดยบ่ให้มันถึงจั่งซี้แหละ หมู่นี้ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่ามันผิดอย่างละเอียด แต่มันถูกอันบุคคลที่หยาบ ไอ้ความเป็นจริงเพิ่นเฮ็ดให้มันเหมาะสม แล้วก็พอปลีกตัวออก พอให้ มาอบรมสมาธิ สมาธิมาอบรมปัญญา อบรมจิตใจให้สงบระงับเท่านั้น ทีนี้สมาธิด้านจิตใจนี่ เรื่องสมถะมันเป็นสมาธิ ความสงบ มันคือหินทับหญ้าเท่านั้น ทีนี้สมาธิอันแน่ๆนอนๆน่ะเป็นต้น ลืมตาก็คือกัน ตัวปัญญา ตัวปัญญาเกิดขึ้นมาแล้ว นั่นล่ะ คุ้มครองไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ความเป็นจริงพระศาสดาท่านบ่ต้องการดอก พวกฌาน พวกสมาบัติ พวกหยังต่างๆ นี่เพิ่นบ่ต้องการ คันคนไปเฮ็ดเนี่ยมันหลงมันลืมนะ ฉะนั้นไอ้ความจำเป็นน่ะ เราก็บ่มุ่งในการนั่ง บ่มุ่งในการเดิน บ่มุ่งในการยืน ไอ้สมาธิบ่แม่นอยู่ในการหลับตา ลืมตา หรือยืน หรือเดิน หรือนั่ง สมาธิมีอยู่ทั่วไปโดยอิริยาบถทั้งหลาย คนเฒ่าคนแก่นั่งบ่ได้ แฮ่งพิจารณาดี แฮ่งทำสมาธิได้ง่าย แฮ่งมีปัญญาหลาย เป็นหยังมันจึงมีปัญญาหลาย มันเตือนอยู่นี่แล้ว มื่นตาขึ้นมันก็บ่เห็นฮุ่งคือเก่าล่ะ ฟันมันก็โยก ฟันมันหลุดไปน่ะ ร่างกายก็เจ็บก็ปวดอยู่ทุกครั้งทุกคราวน่ะ นั่นแล้ว บ่อนศึกษาเฮา ท่านเว้าจริงๆน่ะ ผู้เฒ่านั่นที่ภาวนาง่าย ผู้หนุ่มมันภาวนายากแหล้ว แข้วก็ดีอยู่ หย้ำหยังมันก็สิคักอยู่หยัง กินหยังก็แซ่บ นอนก็หลับ ไปหยังก็ม่วน มันโลดลืมใหญ่นี่แหละ เนี่ย ผู้เฒ่านี่ติเด้อ หย้ำถืกของแข็งสะเด้อ นั่น เทวทูตเพิ่นบอก สอนอยู่ซุมื้อ ลืมตาขึ้นก็เป็นฮุ่งน่ะ โตนต่ำโตนสูงน่ะ มื้อเช้าเจ็บหลัง มื้อแลงเจ็บแอว นั่นแล้ว แฮ่งกำลังศึกษาดีแล้ว เพราะว่าเฒ่าแล้วภาวนาบ่ได้ สิไปภาวนานำผู้ใดซั่นน่ะ ไปว่า เดี๋ยวนี้ตัวมันเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา มันแฮ่งเห็นซั่นตั๊ว หรือมันแฮ่งเป็นซั่นตั๊ว เรื่องคนว่าเฒ่านี่ภาวนายากนี่ เรื่องคนเข้าใจผิดซื่อๆดอก เรื่องคนเข้าใจผิด มันแฮ่งแจ่มแจ้งตั๊ว หรือบ่แจ่มแจ้งก็ไปว่า เรื่องเฒ่า ความนึกก็คิด ความนึกก็หลาย ความคิดก็หลาย ความเจ็บ ความปวด ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ มันรวมเข้ามา นั่น ถ้าผู้ภาวนา อาตมาว่านั่น โยมมันจะเป็นพยานน่ะ มันมีพยานหลายตั๊ว อ้าว นั่น แต่ความเป็นจริงน่ะ ผู้เฒ่าเนี่ยภาวนาง่าย ดีที่สุด สมกับเพิ่นว่า เฒ่าก่อนจั่งเข้าวัด เพิ่นว่าซั่นนะ เฒ่าก่อนจั่งสิไปวัดนั่นน่ะ คันฮู้จักแล้วก็แม่นอยู่ มันเห็นบัดอีหลีในเจ้าของน่ะ อิงไปก็แม่นเลยดิ ลุกขึ้นก็แม่นเลยดิ ย่างไปก็แม่น มีแต่แนวขัดข้องทั้งนั้นตั๊ว มีแต่แนวบอกทั้งนั้นตั๊ว ดีบ่ดีลุกขึ้นซื่อๆมันสิได้บ่ มือโคมแป้น โอ้ย พุ้นตั๊ว บ่เห็นบ่ โอ้ย อีหยังแล้ว แม่นไผตี แม่นไผเขียน ฮู้จักบ่ คันเป็นน้อยเป็นหนุ่มมันก็ลุกปึ๊บไปโลด แต่ตั๊วมันสิฮู้จักอีหยังล่ะ คันผู้เฒ่ามาซาดกคนหนึ่ง โอ้ย ว่าจะบอก ฮ้องโอ้ยๆอยู่ว่าซั่น ก็จะเป็นไผเฮ็ด ผู้ใดก็บ่ฮู้จักว่าหั่นน่ะ จะมาสิว่าภาวนายาก ให้เขาเฮ็ดจังได๋อีกซั่นน่ะ ลุกบ่ได้โอ้ยปานนั้นก็ยังสิบ่ดีอยู่ สิเฮ็ดจังได๋ มันก็แม่นปานนั้นตั๊วนี่ เทวทูตก็บอกจังซั่น มันแจ้งปานนั้นเด้ มันชัดอยู่ปานนั้น สังขารร่างกายบอก ตัวของบ่มั่นบ่เที่ยง บ่แม่นเรา บ่แม่นเขา บอกอยู่ทุกขณะเด้ เราหังคิดไปอย่างอื่นซื่อๆนี่ บ่คิดเลยว่ามันถูก มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันคิดไกลไป ไอ้ความที่จริงผู้เฒ่ามันให้เกิดอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดความสลดสังเวช เพราะมีพยานอยู่ในกายอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา นั่น อาตมาว่านั่นมันดี มันดี ฉะนั้นการปฏิบัตินั่น ความรู้สึกนึกคิดอยู่ในใจว่า รู้จักความผิด รู้จักความชอบ อยู่เสมอจังซี่ ความรู้สึกจังซี่เรียกว่าพุทโธ บ่จำเป็นว่าพุทโธ พุทโธ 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 พุทโธเรื่อย เพราะผลไม้ในกระจาดนั่น เฮานับเอาไว้เด้อ เฮาจังใส่กระจาดไว้ ไปนั่งฮ่มใดก็บ่ต้องเทออกมานับอยู่ ให้มันยุ่งมันยาก ประคองแต่กระจาดมันไว้เท่านั้น มันก็อยู่หั่นแหละ ผลไม้ นี่ คันคนไปติดนี่ก็ไปนั่งฮ่มใดก็เทฮ่มนั่น นับ ก็เก็บใส่ ไปฮอดฮ่มหน้าอีกก็เทออกอีก นับผลไม้อันเก่าหั่นแหล้ว แต่ว่าตัวยาก ยากติไปเทมันดอก รวมมันไว้ในกระจาด มันก็สบายเท่านั้นตัว คันบ่เทก็ย้านมันผิด นะ คันบ่เทก็ย้านมันผิด คันบ่ว่าพุทโธก็ย้านมันผิด มันสิผิดอีหยัง มันก็ส่ำเก่าบ่หั่นแหละ มันแฮ่งยากกว่าเก่าตัว นี่ เพิ่นให้นับแต่คนบ่รู้จักจำนวนผลไม้เท่านั้นแล้ว คันรู้จักจำนวนผลมันได้เป็นต้น สิไปเทมันดอกเฮ็ดหยัง เอาไว้ในกระจาดหั่นแหล้ว นั่งก็นั่งอยู่ซื่อๆ นอนก็นอนอยู่ซื่อๆ หยังก็อยู่ซื่อๆ ประคองจิตบ่ไว้เท่านั้นแหละ นั่น การสร้างคุณงามความดี การสร้างน้ำทำบุญทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาจึงว่า นิพพานะปัจจโยโหตุ ให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน ให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน ในการให้ทานก็ดี การรักษาศีลก็ดี การเจริญภาวนาก็ดี การฟังพระธรรมเทศนาก็ดี ขอให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน เดี๋ยวพระนิพพานเป็นจั่งใด๋น้อ พระนิพพานคือความบ่ยึด พระนิพพานคือความบ่หมาย พระนิพพานคือความว่าง นั่น ความบ่ยึดบ่หมาย การสร้างน้ำ ทำบุญ รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนานี่ เพื่อละกิเลสตัณหาให้มันว่าง ว่างจากตัว ว่างจากตน ว่างจากเรา ว่างจากเขา ไม่ต้องปรารถนาใดๆ นะ ที่ปรารถนานี่ ข้าพเจ้าหวังเป็นนั่น หวังเป็นนี่ ขอเป็นนี่ ขอเป็นนั่น นี่สิเป็นคนที่ปรารถนา นิพพานะปัจจโยโหตุ ให้เป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน การให้ทานก็คือการละ ก็คือการวาง นั่น การฟังเทศน์ฟังธรรม ฮู้จักก็คือให้ละ คือให้วาง ให้ถอนอุปาทาน ออกจากของดี ออกจากของชั่ว ที่แรกภาวนาเรียนรู้ให้ฮู้จักความชั่ว ความผิด นั่น คันเห็นผิด เห็นชั่วแล้วก็ละมัน ประพฤติคุณงามความดี คันได้ความดีแล้วก็เป็นต้น ก็อย่าสิไปติดดี ให้อยู่ทางเทิงดี ยืนอยู่บนดี อย่าสิอยู่ใต้ความดี คันเฮาอยู่ใต้ความดีเนี่ย ความดีบังคับเฮา เป็นทาสของความดี นั่น ความดีบังคับเฮา ให้สร้างบาป สร้างกรรม ให้สร้างหยังทุกสิ่งทุกอย่าง ความดีบังคับเฮาได้ ผลที่ได้รับมันก็คือสิความบ่ดีคือเก่ามันเลย ละบาปแล้วก็บำเพ็ญบุญ นั่น บำเพ็ญบุญให้อยู่เหนือบุญ อยู่เหนือบุญ อยู่เหนือบาป ทำไปด้วยการละ ด้วยการวาง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการ ถ้าทำจิตใจว่างๆ จั่งซี้ เรียกว่ามันเป็นปัจจัยต่อพระนิพพาน ปราศจากความอยาก ปราศจากกิเลส ปราศจากตัณหา มันก็มารวมเข้าข้อปฏิบัติ คือมรรค คืออริยสัจ คือสัจธรรม คืออริยสัจสี่ มีปัญญาให้รู้เท่าตัณหา ที่เรียกว่าสมุทัย สมุทัยคือตัณหา กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา นี่เป็นตัวสมุทัย ท่านปรารถนาเอานั่นเอานี่ มันเข้าในแง่นี้ ถ้าเข้าในแง่นี้ มันก็บำรุงทุกข์ให้เกิดขึ้นมา เพราะมวลนี่มันชวนให้ทุกข์เกิด เพราะมวลนี่มันบอกให้ทุกข์เกิด เพราะมวลนี่ทุกข์เกิดจากอันสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เพราะอันนี้ชื่อว่าเหตุปัจจโย ชื่อว่าเป็นเหตุของทุกข์ทั้งหลาย ถ้าเรามาสร้างเหตุทุกข์ สร้างเหตุทุกข์ ทุกข์มันก็เกิด ตัวสร้างเหตุทุกข์คือสมุทัย สมุทัยคือตัณหา คือความอยาก ความอยากดิ้นรนกระวนกระวาย นี่ว่าความอยาก เป็นทาสของความอยาก เป็นทาสของตัณหา แล้วก็สร้างบาป สร้างกรรม เพราะความอยากทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้มันก็ทุกข์เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาจากความอยาก ทุกข์เนี่ยมันเป็นลูกของความอยากนั่นแหละ เว้าง่ายๆ ทุกข์มันเป็นลูกของความอยาก ความอยากเนี่ยมันเป็นพ่อเป็นแม่ของทุกข์ ทุกข์มันเป็นลูกของความอยาก คันมันมีพ่อมีแม่แล้วมันก็เกิดทุกข์ขึ้นมาได้ คันมันเบิดพ่อเบิดแม่แล้วเป็นต้น ทุกข์ก็เกิดขึ้นบ่ได้ ลูกมันบ่มี นั่น มันเป็นเรื่องของจังซี่ ถ้าเราภาวนาจังซี่มันสิรวมเข้ามาบ่อนนี่ ที่นี่ ตัณหาอันใดที่มันเกิดความอยากขึ้นมานะ อันมันเกิดความอยากขึ้นมา ความอยากทั้งหลายนี่ ฟังก็ยากอยู่เด้ บางคนว่าสิอยากเข่า อยากน้ำ อยากนั่น อยากนี่ อยากทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นตัณหา ความเป็นจริงอันนี้ธรรมดามันมีอยู่ดอกนะ ธรรมดามันมีอยู่ เอา คล้ายๆว่าอยากเข่าจังซี้ กินเข่าซะกับอาหารซะก็แล้ว นั่น กินเข่ากับอาหารเดี๋ยวก็แล้ว ธรรมดา นี่เรียกว่าอยากอยู่ในขอบเขต บ่มีโทษ นั่น อยากอันนี้บ่แม่นกาม คันแม่นกามมันเกินอยากไปอีก กินไปทั่วบ้าน กินเข่าอิ่มแล้วก็กินแนว อันแนวพามันยาก พามันลำบากนั่นแหละ กินเหล้า กินเบียร์ กินไปทั่วทีปทั่วแดน กินสารพัดตั้งแต่สิกิน อาตมาเคยเว้า นักเที่ยวเขาเคยเว้าให้ฟัง เมืองหยังเขาก็ว่ากินสมองลิงนะ เอาลิงเป็นตัวโตไว้ ตัวโตก็จ่อทั้งหัวมัน เอาหยังสับ เอาซ้อนเท่านี้ตักเอาสมองลิงดิบๆน่ะมากิน นี่ มันกินเป็นเผดเป็นผีหมู่นี่ มันบ่กินธรรมดา หมู่นี่มันกินเป็นตัณหา มันกินจังซั่น เดี๋ยวก็หาว่าเลือดลิงบ่ มีกำลัง เดี๋ยวก็หาว่าเลือดช้างบ่ มีกำลัง ไปหายิงมันมา ตกมาจูบกินใส่เหล้าอย่างนี้ มันบ่แม่นธรรมดา อันนั้นมันเป็นกาม เอาเหล้าเข้าไปแน่ เอาเบียร์เข้าไปแน่ กินไปทุกสิ่งสารพัดนั่นน่ะหมู่นี่ นั่น พวกกรรมกรเขาน่ะ ลูกหนู น้อยๆเกิดขึ้นมาแดงๆน่ะ จับหางมันอ้าปาก เอาป้อนเข้ากลืน มันมีกำลังว่าซั่น นี่ มันบ่แม่นกินธรรมดา นี่มันกินเผด กินผี มันกินเป็นกาม กินฟืน กินไฟ กินไปทั่วทีปทั่วแดน นี่ความอยากจังซี่เรียกว่าตัณหา มันบ่พอดี การพูดก็ดี การกินก็ดี การแต่งเนื้อแต่งกายก็ดี มันเกินการพอดี ถ้ากิน ถ้านอน ถ้านั่งเนี่ยเป็นต้น เป็นของพอดี แต่มันบ่เป็นโทษ ให้ฮู้จักเจ้าของจังซั่น อันนี้มันบ่เป็นตัวสมุทัยให้เฮา ถ้าคนเรารู้จักประหยัดใช้ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ แล้วเฮาก็สิพากันสบาย แล้วการภาวนา การประพฤติปฏิบัติ การบุญการกุศลนี่ มันก็บ่แม่นของยากเท่าใด บ่แม่นของลำบากเท่าใด ถ้าเราเข้าใจในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้วนะ การบาปการบุญทั้งหลายเราเข้าใจว่า บาปคืออิหยัง บุญคืออิหยัง บุญก็คือคุณงามความดีหั่นแหละ พูดก็ดี ทำก็ดี คิดก็ดี มันบ่เบียดเบียนเจ้าของ ก็บ่เบียดเบียนแม่ป้าน้าสาวหั่น มันก็สบายเท่านั้นตั๋ว มันสิเป็นกามบ่หั่น มันก็สบาย การพูดคือกัน การทำคือกัน การนึกคิดคือกัน มันก็แม่นแล้วเด้ มันไผสิเป็นอีหยังบุญ นั่น บุญมันเป็นจั่งซี้เด้ กุศลมันเป็นจั่งซี้ นี่ การให้ทานจั่งซี้คือกัน การให้ทานเพื่อสละอิหยังน้อ ว่าซั่น เพื่อสละอิหยัง การให้ทานเพื่อทำลายตน คือความเห็นแก่ตนนี่ล่ะ การให้ทานนี่นะ สละ ความเห็นแก่ตัวแก่ตนนี่ มันเป็นทุกข์หลายแท้ๆเด้ เห็นแก่เจ้าของนี่ ความเห็นแก่เจ้าของนี่ เห็นแก่ตัวนี่ แม่นหยังก็อยากได้ดีกว่าเขา อยากได้หลายกว่าเขา พูดง่ายๆ คันได้กินข้าวก็บ่อยากล้างถ้วยนำหมู่ดอก ฟ้าวออกไปอยู่ ให้หมู่ล้าง บัดสิเฮ็ดกินมาก็ให้หมู่เฮ็ด ก็กินนำหมู่ บัดสิล้างก็ฟ้าวหนีให้หมู่ล้าง นี่ล่ะพูดง่ายๆ บ้านเฮาก็สิมีอยู่ดอกแนวหมู่นี้ นี่คือเห็นแก่เจ้าของนี่ เห็นแก่โต มันก็เลยลำบากผู้อื่น รักษาโตบ่กุ้ม แล้วบ่เห็นเจ้าของ นี่เพิ่นว่าคนบ่ คนบ่สงสารเจ้าของ คนบ่สงเคราะห์เจ้าของ ความเห็นแก่โต อันนี้เป็นความเห็นแก่โต แล้วคนบ่ฮักเจ้าของ คนบ่สงเคราะห์เจ้าของ มันเป็นจั่งซั้น นี่การให้ทานก็คือกัน เพื่อชำระทั้งหลายเหล่านี้ออกจากใจของเฮา นี่เรียกว่าสร้างบุญในการให้ เพื่อให้มีความเห็นกรุณาปราณี สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทุกทั่วหน้า ถ้าบุคคลเราทั้งหลาย บ่เห็นแก่ตัวอย่างเดียวคือกันกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา คือกัน บ่เห็นแก่เจ้าของ เพิ่นบ่เห็นแก่เจ้าของ เห็นแก่ประชาชนทั้งหลาย ถ้าจิตใจมนุษย์เราทั้งหลายเกิดเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาในจิตในใจจั่งซี้ มันก็ได้ ไปได้ ถ้าจิตผู้ใดฮู้จักบ่เห็นแก่ตัวแก่ตน การสร้างน้ำ ทำบุญ การให้กินให้ทาน การประพฤติปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่าง บ่เห็นแก่เจ้าของแล้วมันก็หลุดพ้น หลุดเดี๋ยวนั้นละ มันเป็นวิมุตติเดี๋ยวนั้นน่ะ หลุดพ้น หลุดพ้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง หลุดแล้วมันหลุด มันพ้น พ้นจากสมมุติอันนั้น พ้นจากบัญญัติอันนั้น ทีนี้ หลักการปฏิบัตินั่นบ่แม่นของว่ามันบ่เห็นเด้ บ่แม่นบ่เห็น การให้ทานนี่สิ คันปัญญาบ่มี มันก็บ่เกิดบุญ มันบ่รู้เรื่องของมัน คือการให้ทานก็ให้ หาจะข้อยไปขโมยเอาของเขา ข้อยขโมย เนี่ย หาข้อยอยากให้ ข้อยก็ให้ เฮ็ดบ่มีความหมาย คือกันกับน้ำในตุ่ม ตักออกอีกขันหนึ่ง แล้วก็ตักมาใส่อีกขันหนึ่ง แล้วตักออกอีกขันหนึ่ง ก็ตักมาใส่อีกขันหนึ่ง เห็นมันสิเบิดบ่ ไผว่า เห็นมันสิเป็นนิพพานะปัจจโยโหตุบ่ มันสิเป็นปัจจัยต่อปรินิพพานบ่ มีบ่ แล้วน้ำในโอ่งน่ะมันสิแห้งบ่ ตักออกขันหนึ่ง ก็ตักใส่ขันหนึ่ง เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ นี่ เห็นมันสิเบิดบ่ น้ำตุ่มนั่น ไผว่า จั่งซี้แหละ นี่วัฏฏะมันเป็นจั่งซี้เด้ มันกลับไปกลับมากลับไปกลับ นี่เป็นตัววัฏฏะจั่งซี้ ถ้าหากว่าพูดถึงการละ ความดีละบาปนั่น มีแต่ตักออกเลย น้อยๆ ก็ซ่างมัน ตักออก มีแต่บ่เอาเข้ามา ค่อยตักออกไป ขันน้อยก็ซ่างมัน ค่อยตักออก อันนี้มันสิมีเวลาแห้งได้เด้ มีเวลาเบิดได้ น้ำในตุ่มนั่นสิเบิด คันตักออกขันหนึ่ง ตักเข้าขันหนึ่ง ตักออกขันหนึ่ง ตักเข้าขันหนึ่ง หาเบิ่งดู หาเบิ่งบ่ น้ำสิบก มีบ่ ไผว่า คิดเบิ่งดู คิดได้อีดอกหมู่นี้ ธรรมหมู่นี้บ่แม่นธรรมอยู่ไกลดอก ธรรมอยู่ในหม้อนี่ ไปเฮ็ดเบิ่งอยู่บ้านนี่เด้อ มันสิมีเวลาเบิดบ่ มื้อนี้ก็เฮ็ดเบิ่งซะ มื้ออื่นก็เฮ็ดเบิ่ง มันสิบกบ่ น้ำขันนั่น น้ำในตุ่มนั่น นั่น มันสิมีโอกาสแห้งบ่ สัพพปาปัสสะอาการะนัง กุศลสูปสัมปทา สาจิตตะปริโยธาปนัง การละบาปเบื้องแรก การละความชั่ว การละความผิดต่างหากเล่า เมื่อมีการละก็บำเพ็ญขึ้นมา ละมันออกไป ละมันออกไป ทีเดียวน้อยๆ ก็ซ่างมัน ละมันออก นี่ว่าละบาป เนี่ยละความชั่ว เฮ็ดจั่งใด บุญเฮ็ดจั่งใด บุญมันอยู่บนไหน บุญมันก็คือปลาเนี่ย ไปคือปลาอยู่ในน้ำ คันถ้าเอาน้ำออก มันก็สิเห็นตัวปลา เอาง่ายๆ คันตักออกขันหนึ่งก็ตักเข้าขันหนึ่งก็บ่เห็นแล้ว ตัวปลาก็บ่เห็นแล้ว ความชั่วใดๆ ถ้าบ่ตักออกเบิด ถ้าบ่ละ มันก็บ่เห็นตัวถูก บ่เห็นตัวบุญแล้ว กลับไปกลับมา ก็คือมันบ่เห็นความบกความแห้งแห่งน้ำในโอ่งนั่นแล้ว ตักเข้าแล้วก็ตักออก ตักออกก็ตักเข้า ก็ซ้ำเก่า เอาไปมาป่วยการซ้ำ บ่มีความหมายซ้ำ ฟังเทศน์บ่มีความหมาย ให้ทานบ่มีความหมาย ฟังธรรมบ่มีความหมาย เลยเป็นผู้บ่ฮู้จักหลักพุทธศาสนา หังมีตั้งแต่เฮ็ดอยู่จั่งซั่นล่ะ